Zawhana bai 6:37. Paw ta ei na pie pamai ei hnohta ama vy khai aw. Ei hnohta a vy pa châ, pôh tei ta aw va na. Abei kei hi bie thei Mari chau dei hi thi bô na patu sa ma sa. Amen. Atahmâ hi ne ma kei pe nge sini bi. Rong na nga sa ma bie se dei hmao sa. A hnao dei ve vaw ti u. Abei ni si ya na mai se pasa pa phu si se u. Ka hnao dei ve vaw ti u ta. Zisu Krista ta se pasa pa ama châ na zo. Phu si pa ama châ na zo. Palôh ri thi pa ama châ na phi pa ri the. Na mai se pasa pa phu si se u. A he hi ya vaw ti u. A ta pha sa he ne. A vaw ti u ta pa o o na he. Ka yei pa ro ro na a o pa bô ha ne. Pa ka yei pa a khai pa ne a pa châ pa a châ li bi hi sa. Zisu ya tu be li bi ya. Bie a ri mai ko, tha chai mai ko hi. A pa za a pa ri khi pa. A pa ka yei pa ne pai kha châ za re se sa. Pa za na pie mai châ a hnao dei ve vaw phu ri ta pa ne. Na mai se pasa pa phu si zo lu si u, ka he ve vaw ti u, a ta pha se sa. Ka mi palôh ri thi, palôh tha châ, a phu e si pa, a ri thi zo si u, a vaw ti u ta pha sa he ne. Abei ni si ya, a vaw ti u ta pa, a u ni ma sa, pla u ta kho sa le ya, a pa na pa se si ba sa ta pa, Zawhana bai 6 na, 37 ya, a pa le sa. Pa za hnao dei, a pa za na pie mai châ a hnao dei ve vaw phu ne. Khai sai sai so bu so thao, so pa bai thao na so so bu. Pa za na pie pa mai châ a hnao ve vaw phu ne. Ka he ve vaw ei mai châ, ka nai ta me pu ko na va hi a, ta pa. Zisu Krista bie ri. Bie se sai dei châ, Hebrai ta bu dei châ, bai 7 châ ki châ pa dei. Ama ei la a ve vaw ei mai ko he a châ khun te a pa sa he. A ma to pa si ne zo, ma se pa si zo sa. A lu pi o ra sa a nge the o châ lu a. A zai bu he a pa me ko le he ya. Ri pa ko e ti ki he le he. Ama mai châ tha châ pa lu ko sai pa ya, ta pa ya ri. Châ tu me na ka chu he. Ama khi ya ve vi ne palôh phu si ne. A to man me phu la sa mau mai te ta o hi ne. Ma palôh pathi he ya ve to ma ko la sa ma pa ka he ma sa tlo ko le ya. A pa ku yo ma sa ko la pi. Khai ko yo pa ma sa ko la pi. Palôh ko the ko le ni su ya bi ka. Ri ne sa bi sa mau mai ta o ya. Zisu pachâ tu ba sa. Re e se thi ne. Tha sa tu Zisu, a va to ta, ne na thi me. Zisu, a va de di mai ne thi mo, na ne pa ve hi ka nu ta ta ho. Na na pa tu ve si ti da li bi ai ne, ta ba sa ma su ha. A tu dai ke me châ ma khi ya châ ne ru ni. Kha he kha lo he. Mai su a ma li ma li yo mai su a. Tla li ne ti li yo su a. Ku pai pa pai mai ku a. Pachâ tu pa ya mai be pa ha sa Zisu sa. Na pachâ tu ko dei mo ka na mai sa bi to ki cha rau ha lai bu li bi ya. A bie dei ki ka hin ki pachâ tu ka ai ta. A ma mai pachâ tu ba sa. Sa sa a re sa se ri ga ki ha me nge na ma u su si sa. Mai bu u su. Mai bu ta na sa be. Ki mi bu na sa ya cross dei ha ne mai de ka. Cross dei de ka ta di pe sa. Na mai li ne na paru na ba na sa sa ne hi. Ka yai na kau a chu the sa le ya. Ka yai pa mai tu thi ki dai ru the châ li ba ya. Khai sai sai so bu so pa bai cha kun na mai si sa. Na mai li ni so na paru yo ka yai pa lu ka dai phi kha tha. A pa se yo ko me. A na thi the ko ra me. A ku chu mo the ko ra he cha sa. So pa bai cha kun te kha de ha se ta le. Cha ka yai pa ni ma lu ka a pa che mai ni na te tu pa de pa ni tu wo ya. Zisu a ve vaw tu ya. Pa ho a. Sa che mai pi ya. Ko ha mai pi. Ama dei pa dei thi ne ma hmao sa. Sa ka yai pa nge si sa o li pa châ si la. Pa dei ha lai da su the ho châ li ya. Ka tu mai pha tu ra a pha the châ châ ve ye. E kha tha ne. O tu sala ba kei ama pahno ma ama pi ma ya, Zisu Krista ta, kei ya kei li ka de o mai li ne si si ne o ba sa, cross de pa ro po a ti phe. Kei ya pi ya ko mai pa cha, kei mi kei ya ko pa cha to cha vi, kei ko me nai pa ni ko li ma sa. Kei ya vi ko mai pa cha, a sa tle a cha li a sa na nai, a sa lu si da mai bia to mai pa sa. Pachâ chi ta ma cha, a sa ma chei, ka yei pa, bu lu ya a mui chi kho o, va nau pa ni ka ya tau ra pa chei rau tau ra, ka na bu tu hi cha ka yei na chei, ka e lo tu e na, ka ma hi na na pachâ tha ke, ka ko na pa chei, ka yei ko pa chei pa ya, ka yei hi ka ko na pa chei hi, nge pa ni me lu tha pha, Be ya chi be bo na me be sa ma se. Amen. Me ya pi ya di le bi pa pa lu tu ni ya ha pha, ku ta sa. Jeremia bai ki bai teki te hahinai. Te to ta na pa do o e chi ta, ke la ta cha tha o e chi ta, e cha na thi o e. Abi ke hi bi te mari ta he ti bo na pa ti sa na ma se. Amen. Ata mai mai li cha ya, ta ni pa ya ma ke ko sai he te o pa ya ru ta. Ka yei cha mu bi ya Izarei cha hi cha ka yei pa ya ama ka yei pa cha sa nai ji ve. Yu ki li pa ya ama ka yei pa cha ya. A chau kha ni zo a ta hi. Abraham pa thei ni yo ha. Cha ra sa la a chau kha cha ai ba me ma nge li ba ya. Ru na pe mo to ma ma chau le chau a. Babylon si ma che. Babylon si cha o hi. Pa li pa cha ve ji ke a ro chi ve cha ta ko zo, ta de ri ko zo. Ka yei pa sai ni me chau se na ma tla le zo. Yu sa te chava zo na chava ba ka ri Babylon chu da ve bo nu ri hi ya. Sei le cha tu ri hi ya. Na ma sa ta chi hi ri hi ya. Cha nau nu hi ri ya cha pho hi ma chi hi nai. Nu sau cha nu khuk le ko cha ma chi hi ra nai. Cha na cha na nau pai na che che pa chi he na te tlau ru. Tha tlau pa na yo cha hi na mai mai da hi. Cha pa phu sa ri hi ma ro le ma ki ke. Na ba che dau thai thi zo ho ni ya. Na ba nga khung hi yo hi ba ba yo su kha to u ba ri. Ta ba ya i kau ka ya chau do ma sai sai je mi. Bu me sa mi ba. A je mi u thi me su. So ve chi ti na ka ya ri ke ka ya ya pa hu da pi ti ya. Ba nai tha me soi. A ka a tai ta na ya Jeremia dai ke e phu lu sa a pha te ko ve. E phu lu pa pa lu sa pa ti ya. Yu sa te sa ba na le ke e pa lau ke le na bi bu ta ke ye. Babylon su kha me bo a sai pa ti ya. Ta nau ni ni yo cha ti ma ti he si ma te ko le le ba ya. Nu khu ke ta o cha nu sa ma ti he ma ti. Mai pa le se ba ti ma ti he. Mai na ku li phu te li ma ti he. Sô tla, sô tla, tla sa le sa tha tlau na, sei ke ti pa tu hia. Ama mai ni mle pa kho sa hia, sei le poi Babylon sei ma choi. Kau sô sa di tai ma le ke ye su ko he. U da su ko he, he da su ko he, cha ra su he, do ra su he. A cha te he. No, no, pai na che he, ru do ji ke no me pe sa li bo cha. Sura sala tu ma mari de ha cha. O i rei cha nai nai khan i ka no pa dai u chi na. Na ma si cha na ko a ve ku ho hi ya. Khai ta le na cha pa ho pa ru hi ya. Na ba di au yo ba tlau pa thi ru u chi ya. So sa ri a tlai ti ya ka cha u ti ya cha ri na pa dai ko do tu ya. Jeremia yo i sai de ya ke e phu. U cha dai na pa dai ru u chi ya ka ra tha cha ru ya a cha na si he na. Cha dai ti a ti. A tu he na ka hi sa. Nge sin dai ti ha ma ve de. Yuda ma yo ma thi li pa. Hebrai ma yo ma thi li pa. Bra pa thu pa thi bi li pa nge sin dai ti dai ki hi. A ve le a wei cho pi ya. Tha cho lu chi ya cha na thi hi ya he la. He tai lu chi ma he ti ma. Na ma khai chu ta he la. Ka ka chi da he ya. Na na khai ta he ma yo. Ka mai tu he na mai na tu ra to. Na ma khai chu ta to na me he thi li. A thi ne ko o ko ve a zai bo o ve cha. Sa ta dong na bo ku cha na bo tha che hai li bo su pi mo. A he bo he na na ka la ti che ve pa pe sa te la. Bi do ru so le bi pe mo be se le tha che na ko hi a cha. Ka ye pe dai che chai thi ni men he. A sai le ka ye pa che chai thi ni a lo pi o ve. A pa che pa che wa nga la he se le ya. Ma pa ka na se che chai thi ni men he. Na pa dai mo zo ho he. Roma bai sa na cha ha ri thau na. Abeipa maih padei maih cha pachâ lei ma o ta ho, tu cha tha ke, tu cha, Roma bai sa na, ta sa thao dei ma. Tu ba ki chu, ki dei padei chu ba, do pi hi ya tla lu the, ka pi ya. Hai ra, hai bi ra. Pi ta so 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 pa se kho la. Pa se kho tha chu le. He thi ne ma hi. Tha lo sia. U cha me he bi do cha. Me nge dei ti dei pa tla le ru, tla lu na pi te lu dei ti pa tu le ne ya. A bai mai che pa ne tu hi. A chu ta hi bi dei sa mo chu ta ri thai ya. A bi ke bi sa mo chu ta so le ti bo na pa tu sa ma so. Amen.